Kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, inh kuh kơ mih ma nhŏng oh jê̆ ataih lăm anăn Kră Yang Yêsu Krist. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n đei 'bôh hơdai lăm jơ phŭt 'nâu, bơ̆n đei pơhrăm hơdai nơ̆r Kră Yang. Jơ phŭt 'nâu bơ̆n pơhrăm kơ̆l bai sư khan: Anih char glă. Anih char glă, nơ̆r Yuăn pơma nơi sa mạc. Anih char glă. Jơ phŭt 'nâu trong tơm kơ bơ̆n lăm jơ 'nâu lăm sơ̆p hla bơar Êsai chăl 48 trong 21. Kơplah Kră Yang chông ba lu sư năm lăm char glă, lu sư ưh kơ đei ol kơ đak. Kră Yang ăn đak lĕch đơ̆ng tơmo, Kră Yang blah tơmo na đak lĕch ro. Kơplah Kră Yang chông ba lu sư năm lăm char glă, lu sư ưh kơ đei ol kơ đak. Kră Yang ăn đak lĕch đơ̆ng tơmo, Kră Yang blah tơmo na đak lĕch ro. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, na lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n băt hơnih char glă 'nâu, noh bơih hơnih mă hăm tơdrong hơrih đĭ hơnat pat dêh. Đak bơih mă hơnat nhất đĭ đăng lăm char glă 'nâu. Hơnih noh tơdrong hơrih kŭm hơnat pat. Tơdah bơ̆n rơih iŏk 'nâu, rŏ lăng ưh kơ đei bơngai bu mă rơih iŏk khan hơrih tơ char glă ôh. Rŏ lăng đĭ đăng bơ̆n hơrih tơ chă tơ hơnih hiôk 'lơ̆ng. Mă lei lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih, kon pơlei pơla Israel mă 'Bok Kei-Dei đei rơih krao iŏk lu sư hlôi dêh Êgiptơ, na sư hơrih đei 40 sơnăm tơ char glă. Tơpă lăm dêh Israel mă truh tơ sư blah lu bơngai Kanaan jei sư, sư iŏk teh lu noh sư oei, hơnih noh kŭm đei lơ hơnih tơ hơnih noh char glă. Lăp bơ̆t jê̆ krong Jôrđan, bơ̆t đak krong Jôrđan hăm jê̆ đak sĭ Galilê, noh đĕch đei mă hơnih đei ăn tơdrong hơrih kơ lu sư. Thoi noh bơih bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, 'nâu Kră Yang đei ăn kơ sư mă sư năm tơ hơnih char glă, kŭm huay kơ lu sư ưh kơ đei ol kơ đak. Kră Yang ăn đak lĕch đơ̆ng tơmo, Kră Yang blah tơmo na đak lĕch ro. Tơpă mơ̆n dang ei đĭ đăng kơ kon pơlei pơla dêh char lăm teh đak 'nâu, lu bơ̆n ưh kơ hơrih tơ char glă kiơ̆ thoi nơ̆r gah 'nguaih. Mă lei lăm gah bơhngol bơ̆n kŭm đei lơ bơngai kŭm đei hơrih nhen thoi lăm char glă mơ̆n. Tơpă mơ̆n char glă 'nâu wă khan liơ, char glă 'nâu wă khan minh 'nu hơrih ưh kơ chu yom kơ 'Bok Kei-Dei. Tơpă mơ̆n char glă 'nâu kŭm đei tơdrong jĭ jăn truh kơ bơ̆n. Char glă 'nâu mơ̆n phŏ gơ̆p đei roi 'bơm bơ̆n. Bơ̆n đei tơdrong hơ'ngon lơ tơdrong. Chăl hơrih bơ̆n phŏ đei tơdrong nợ kơ jên tơmam. Chăl hơrih bơ̆n đei tơdrong hơ'ngon kơ đơ̆ng tơduă bơ̆n bơngai lui, dah hơ'ngon kơ đơ̆ng tơdrong teh đak đei pơm kơnê̆ hơnat hơnot kơ bơ̆n. 'Nâu khan hơnat dêh kơ bơ̆n wă kiơ̆ Kră Yang. Mă lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơpă mơ̆n Kră Yang Yêsu sơ̆ Sư kŭm đei năm tơ char glă. Kơplah Sư bơ̆ jang kŭm đei 40 năr 40 măng, Sư ơ̆t sŏng sa krao khan apinh 'Bok Kei-Dei. 'Bok Môis kŭm lei mơ̆n, 40 năr 40 măng ơ̆t sŏng sa krao khan apinh 'Bok Kei-Dei. Năng 'Bok Kei-Dei ăn sư đei jơhngơ̆m pran gơh kĕ jei chông nhăk lu bơngai Israel đĕch đơ̆ng 'Bok Kei-Dei mă hlôi đơ̆ng hơnih char glă noh. Na bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. 'Nâu bơih wă kơ lu bơ̆n tơ char glă bơ̆n ưh kơ đei gơh pơm minh tơdrong kiơ ôh. Nhen thoi lu bơngai Israel sơ̆, sư pơm minh tơdrong đĕch, sư gơnang kơ Kră Yang. Na Kră Yang ăn sư mana đơ̆ng plĕnh sư sa. Kră Yang kŭm ăn sư đak ro đơ̆ng tơmo ăn lu sư nhă. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Chăl dang ei kŭm lei mơ̆n, bơ̆n athei gơnang kơ Kră Yang Yêsu, Sư tơ'ngla dŏng tơgŭm bơ̆n, wă bơ̆n hơrih hlôi đơ̆ng char glă ư-ang anăn Sư, wă kơ ba lơ bơngai brŏk Sư. Chăl hơrih char glă 'nâu phŏ 'Bok Kei-Dei dan bơ̆n, wă bơ̆n bơnê kơ Sư, bơ̆n gơnang kơ Sư, bơ̆n hơrih pơư pơang anăn 'Bok Kei-Dei. Tơpă dang ei dah bơ̆n đei tơdrong hơrih bơ̆n pŭn hiôk, dah oei đei tơdrong klaih lăn truh kơ bơ̆n, dah bơ̆n đei hiôk jơnap tôm mah, lei mă bơ̆n oei đei tơdrong kơ'bah, lei bơ̆n kăl kơ băt Kră Yang Yêsu bơih Sư tơ'ngla dŏng tơgŭm bơ̆n. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, dah bai 'nâu, jơ phŭt 'nâu, lăm lu bơ̆n, bơngai bu đei tơdrong hơ'ngon, năm bĕ tơ Kră Yang. Dah bơngai bu đei tơdrong hiôk chơt, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Yua Kră Yang Yêsu Sư dŏng tơgŭm bơ̆n, chông nhăk bơ̆n, mă hơnih bơ̆n yak năm lăm hơnih char glă. Mă lei Kră Yang Sư kuă achăng lê̆ bơ̆n, bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Kơplah Kră Yang chông ba lu sư năm lăm char glă, lu sư ưh kơ đei kơ ol kơ đak. Kră Yang ăn đak lĕch đơ̆ng tơmo, Kră Yang blah tơmo, na đak lĕch ro. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm sơ̆p hla bơar Êsai chăl 48, trong 21 sư pơma thoi noh bơih. Apinh nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk đĭ đăng lu bơ̆n.